An cï tuɔ̈c wëëu tɛ̈n, an Bop Lany, an cï tuɔ̈c wëëu, ku ë Nhom Jöŋ yen tuc kek, ku acï lueel ka ke yök wath thok. Yen kë bï ɛn ke yïn thiëëc. Yeŋö looi tɛ̈n? Jäl, jäl, jäl wamdiɛ̈n thok. Jäl, jäl, jäl guɔ̈p, jäl ba yɛn cɔl lök tït wamdiɛ̈n thok. An cï wïc raan tɛ̈n, aköl ë bï wëëu cï bï bɛ̈n bei thïn tɛ̈n, cï Nhom Jöŋ lueel la yïn Bop Lany la wëëu ka ya tuɔ̈c yïn, ke ɛn Bop Lany mën ë rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ke. Man nga diep man nga. Ayo, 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 ayo. Yïn kɔn, wël ɣön mën, ayo. Këdë? Ah, cïn këdë, cï pɔl. Këdë? Math. Ka pɔl bɔ̈. Kë cï wël looi. Wël Bop Lany. Iban jat tiŋ koor. Jat tiŋ koor. Ku yen ilë na cak kuc, la ke cɛn bï kuc thiɛŋdï. Mën ɣɔ̈k an thïn ku acïn kë tooc ɛn ɣɔ̈k. Bï ben thiaak tɔ̈ pïïr, ë jäl thök bën, rɛɛn ɛn, ë lek ke luaŋ ɣöön. Ha? Anɔŋ shaar dït kën. Shaar dït kën. Bas, të le yïn la baden en shaar dït ɛn. Anɔŋ ka yok ka cï bä tɔ̈ wun puɔl dït en, ë ɣɔ̈k, ku cïn ë tɔ̈k ke kuat, ke yïn ben ya jït ba tooc. Ku dië? Ë ɣɔ̈k cï ke tooc? Ɣɔ̈k aa ye tooc bën. Bas, bai, bai dɔm kuc. Bai dɔm. Cïn kë wal. Na yen, kuc. Rakam, rakam, cäk lɔŋ pon, ya piŋ, ba jam aliric, bät man, kën tɔŋ kuɛn thïn, kuɛn thïn. Kuɛn thïn bï yuɔp guɔ̈p bä lɛ̈k, wun wä muth kuc, buk käŋ tooc mën. Jam. Hello? Hey, jam, jam, jam. Akan kën guɔ̈p ma tuɔŋ acɔɔt kën ku ma kɔl la yï bä ke tooc. Eh. Ku cï wën wä ma thïn kën, ŋuɛ̈n kën, bravo. Aye lueel a wëëu ka ye tuɔɔc wath thok. Wath thok ë kɔŋ la thïn can bïn këdäŋ bï ka kun ke jam thɔn. Kan kënë. Ayen acïn kërac ma wa ma. Wa ye wëëu thɔn, jam jam jam. Eh, acïn ke diɛt ye cïn. Cu wä thol. Ee, la path. Ee, tiɛth wek kënë la path. Thɛl kɛn bä thuru path bä. Cïn kë wac. Wun kuɔl yïn bä gual. Wɛn kï yen kï suɔr ëtök. Ɣɔk abä yök nhial. Aa, ɣɔk abä gual tïŋ nhial ke yï kuc. Ëtök ya jït kuat kï tuec bï. Aa, yen la kï apath. Mï nya ya tuec wën. Aa, yen cïn kën. Ee, yen apath. Wun kuec mathɔn. Ya. Cïn kë wac. Yen akuec. Aa, yen jɔl la. Yök guɔ̈p. Bï jal bɛ̈n nïm, bï jal nïm jal aa lööŋ mit but ku raan akuc telpun jal ëmën jël en kënë jal bï telpun lööŋ dït. Yeŋö? Sorry. Kucen gɛ̈ɛ̈c aric nhom kënë mit. An jɔ yök këdäk. Yï, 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 yï. Kïr, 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 kïr. Ke yök ke wulai wundït kënë tuɔɔc. Maŋäär cɔɔt kënë tuɔɔc. Ku kënë tuɔɔc acï kë cap. Wunden ë rumden kën abï bɛ̈n ku atoc. Na yïn ke yök kën guɔ̈p. Ke kï cuk la, cuk la nhial. Aköl wa cï thok panda. Ye we wok ke yök. Ku wac. Ɛn lɔ. An lɔ wut, ŋuɛ̈n raan lɔ wut. Acï kɔc bï dɔm. Ai, hello. Ai, nobody, ai, nobody. Cï ke mär amär, rakam dï? Ai, wëëu aye toc tën USD, acie jiëëŋ nyɔk aliɛr, abɛ la nyaai, ku ala kën la juandït, ku abɛ ala gam Samira dït. Ai, na kuëë path, ai, wëëu pa wath thok. Kuëë. Gam, gam, gam. Kën gam. Hey, ramu kën. Ha? Ramu di. Kën no kën. Mara, ŋö dia? Eh. Ai, ŋö cï la bɛ̈n ka tol, ŋö tol, ŋö. Cï wä muk cïn ë kaman. Ha? Ŋö loi? Na en cï bɛ ka la ŋö ka wa e to jan. Ŋö dia? Woi, ca nyuɔ̈th ka ye wa cï ni. Acie ka jan. Ŋö dia? Raan cï le wun kuɔl ɣɔ̈k aa ye toc thïn, ku alë le matuɔŋ dït dït kën. Aye. Jël a bï däk, däk, däk. Kɔc, kɔc, kɔc. Ee, kɔc, kɔc, kɔc. Ee, toc dït awëu, ee, toc dït. Awëu, toc dït aca jëk. Ee, lɔ dhuk cin ayï, bï ka ŋɔ̈c dede. Ha? Lɔ dhuk cin. Bɛ cin awot, man cin awot, ee, cin. Ai, cin lɔ tueŋ wut dɛn. Eeŋö? Awëu, ee, toc dït, ee, cin ŋɔ̈ŋ, ee, toc dït. So, na cï ba cin, wïc, wïc, cal police. Eh, ai, police ke cau, ai, police ke cau. Ai, police ke cau. Wo ye rano. Kɔc ke mɛn duɔ̈k ke machine asa ke ya. Luɔi ke, ke wok tooc kën, taban ke kiɛt piëc kën ya thok thok ciɛt pɛ̈i. Ku ya ba tïŋ ku baai tɛ̈n. Maŋar kën ku Malual cɔɔt aa dhiŋ tooc wakala. Ayen la, la, ya kun wakala. Eh, ayo, walan cïk. Wok dhuk ke bɛ marin. Mac cïk apath. Mac cïk apath, mac cïk. Mac cïk man cat kën, cat duk kën. Cat pa duk. Acat ye kën, kën ku wa ka rek, wan ku wa dhiŋ. Acat. Kën. Ka duk duk ka tooc dhïn abak piŋ. Aca we. Luak ka ka ka. Lor, lor, a luak we cï cän ë tɛ̈ɛ̈k aba kuöt ë kɔc nïïm. Yïn kënë aba piŋ yïn. Kënë aba yök baai tɛ̈n. Ti ro na ro. Wanda ja ba. Ku jël anok dol kë ya. Akuc du nɔm ku jɔ wun de thany cu la akëk cï la na, geu ya. Na wun wam wuthin cï la nɔm kë kënë yen cï tuur ë. Yen kë tɔ̈ thany cu. Wëu guɔ̈p cï ke kaŋ, guɔ̈p cï ke kaŋ atoi cïn ayen kë yen ke toi wakala thok awun. Awëu. Ku na wëu gala guɔ̈p jal juɛny tënɔ. Tabii nɔm kë den luel. Kënë cä man tënë. Ë cï luel wak aya tɔ̈ le yï döŋ de kun toi. Ke ka. Këden cä ka lɔ kë tɛɛr nɔm ŋoth ka buk. Am jël awath thok tën. Ba jal thok tën, ba dɔ̈ŋ pïïr. Ba jal thiëëc. Ee, ayo muɔny. Në wëu cï yök tɛ̈n? An cï tuɔ̈c wëu tɛ̈n, an Bop Lany, an cï tuɔ̈c wëu. Ku ë Nhom Jöŋ en toc kek, ku acï luel ka ba yök wath thok. Yen kë bï an ba yïn thiëëc. Yeŋö looi tɛ̈n? Jäl, jäl, jäl wamdiɛ̈n thok. Jäl, jäl, jäl guɔ̈p, jäl ba en cɔl lök tït wamdiɛ̈n thok. An cï wïc raan tɛ̈n aköl ëlë bï wëëu cï bï bɛ̈n bei thïn tɛ̈n, cï Nhom Jöŋ lueel la, ë yïn Bop Lany la wëu ka ë tuɔ̈c yïn, ke ɣɛn Bop Lany mën ë rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n ke. ndi re ine ko jo wari ba e wa pan man. An la dia man na. Ayo, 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 ayo. Yïn bɔ̈, ŋö looi mën, ayo. Ayo, muɔny. Ŋö looi? Ŋö looi? Lɔ ku cök tënë. Yïn ë thɛ̈rä? Ayo, ë thɛ̈rä? Wëu cï aa tuɔ̈c wath thok tɛ̈n. Aa tuɔ̈c wam kën thok. Aa tuɔ̈c thïn. Jäl thïn. Jäl thïn. Jäl thïn, yen Bop Lany an cie jam duet. Jäl thïn. Wëu cï aa bɛ̈n bei tɛ̈n acï Nhom Jöŋ tuɔ̈c. Ë nɔm riɛl ŋö mën? Ke piŋ ke wan ŋën, ke cie wan ŋën, ë wan wakala, wakala. Ke cï wën wam a thuɔ̈c ɛn. Ke dhal a guɔ̈p thïn, jäl thïn, jäl thïn. Ye wam kën thok, wam dhun dɛ̈t cɔl wakala kën ka kaŋ yök. Cie wan ŋën, cie wan ŋën raan. Abɛ̈n bei wam kën thok. Cä lɛ̈k yïn lɔ jäl. Lɔ jäl guɔ̈p, lɔ jäl dhuk röt cɔl. Lɔ jäl. Yen thuɔ̈c wëu, ku jɔl a lueel. Ke war nu jɔ bɛ ruɔn. Oka kue ma cin guɔ̈p, rec, rec ruɔn cuk, cuk, bu mai, pɛ, mai, mai, baba. Ayo, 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 Barbie. La, la, kina, kina. Ayo, ayo, gueche, ayo, gueche, gueche. Gueche. Arel watok. Arel watok. Arel watok. Mali, mali, am dal, am dal, am dal. Ayan, go. Bɛ̈i wël, bɛ̈i wël, bɛ̈i wël, cï cä bɛ̈n wöör. Cä wöör, cä wöör. Wën mony dït kɔ̈m athaap, lai ba bɛ̈n yök yïn. Ba bɛ̈n piŋ lai. Yal yï wä. Ee yï. Yïn bɛ̈n bɛ̈n yïn. Yïn bɛ̈n bɛ̈n wamdiɛ̈n kën thok. Wamdiɛ̈n wam na ŋic wëëu. Ku jɔl a wëëu cï ku cï bɔ̈ bei thïn tëkë tïŋ. Wamdiɛ̈n, wamkën ku cï wëëu bɔ̈ bei thïn, ke raan cï kɔŋ bɛ̈n kɛ̈ɛ̈c thïn aköl, aköl, aköl. Ku ë thany gɔ̈ɔ̈k ɛn Bop Lany. Acä dhɔl kën yï bɔ̈, ba cuk thany gɔ̈ɔ̈k mën thïn. Yï bɔ̈ yïn. Wala acä thany gɔ̈ɔ̈k wamkën. Ëlë bï wëëu cï bï bɛ̈n tën, ku na cï kɔŋ bɛ̈n, ke thany gɔ̈ɔ̈k. Cïn nhiäk. Ëmɔɔrin, mama gɔ̈ɔ̈k. Ayo. Bɛ̈n bɛ̈n yïn. Bɛ̈n bɛ̈n yïn. Yïn bɛ̈n bɛ̈n. Jal thany gɔ̈ɔ̈k. Cä thany gɔ̈ɔ̈k ɛn bop lany. Ŋu bɛ̈n yïn kat? Ŋu bɛ̈n yïn kat ku ë thany gɔ̈ɔ̈k. Cä thany gɔ̈ɔ̈k ɛn bop lany kïn kën. Aa, yɛn ɛn ŋuat arɛ̈ɛ̈r wamkën thok. Wɛ̈ɛ̈c cï ku cïk bɔ̈ bei thïn tën kɛn kɔŋ jäl. Mony dït rɛ̈ɛ̈r guɔ mɔ̈l yak. Ke lueel awai, lueel ka le dhimën. Lueel wa kuë ma cï ma ɣɛ̈r bɛ kɔ̈k cï. Lueel wa ɣɛ̈r bɛ kɔ̈k. Mony dït rɛɛc nhom ama lual. Ke tïŋ ë cal luɔ̈ɔ̈th war. Miök raan dak yïn thïn ya kolom. Mony dït dhatu. Yï wut dït da. Wamkën ë kɔŋ jäl thïn ɛn bop lany. Ɛn ë jäl thïn bën bën. Ɛn jäl thïn ëlë bï wɛ̈ɛ̈c cï, wɛ̈ɛ̈c cï nhom jöŋ tuɔ̈c ɛn, ka la tën bop lany, kek aa wëëu yuëc wamkën thok. Ɛɛ, ɛn cï dhal guɔ̈p ke cï, wɛ̈ɛ̈c jal thany agɔ̈ɔ̈k. Të cï ke bɔ̈ bei ke thany agɔ̈ɔ̈k cïn nhiäk ɛn bop lany. Ku thiäŋ muɔ̈th? Ai, wa. Yïn, yïn mandhië. Ai. Kuïn man tɔ̈ ŋëër ril ɛn baidë. Ee. Mun thiin ke awïc ba lɛ̈k yïn. Luel. Ya wïc bï yath aɣeer. Ai. An yï gup ɛn. Ya, wïc bï yath ɛn wac. Nyan nu ayɔm kuɔt, ŋuc aŋic. Kɛ. Nyan nu aŋic. Wa, wa yuk ɛn cït kën. Akan kën dham wäär kënë. Ee. Acï jam thïn ë luel a. Na wën dun thiin kën, pël nyin kën. Akan. Ka yuc bï bɛ̈n. Ai. Kën tïkë cïk tem, kë agul bol de, agul pa tɛk. Kan kën. Ai. Akan amulän, ee, luel a. Amulän de ŋiɛc. Ai, ku ya dhil anɛi. Ŋiɛc. Yïn si wa tuei. A ŋiɛc ka bïn. Tiɛŋ ŋic yï si, a ŋiɛc bïn. Akuany, akuany lɔ ŋa? Aŋiɛc kɔc kɔ̈k bɛ̈n. Oh, tiɛŋ diɛ. Apol, jɔl a nyuc ku lɔmda. Jɔl, jɔl, jɔl. Jɔl a nyuc dɛm, jɔl a nyuc dɛm, jɔl a nyuc dɛm. Because meth kɔc dït pat. Man ŋö nyin ja riɛl la. Ku ya ka jam wek kana agul luel. Bare na gwen tiɛŋ diɛ. Ke ye agul luel. Agul nyan, nyan ku ye luel la. Lak wïc man diɛn bï nyaai kek nyan nun wa. Agul path en agul jëlë ka yïn buc meth mën, ka lëbï yen en a raan en kɔŋ alim mën, ka ca yïn man diɛn. Man kan. Na agul en wïc meth, ka agul raan puc piath apɛi. Lëbï yen en path bï nyaai. Taban agul la tueŋ, ku ja dhil anɛi. Ja dhil adeŋ, ba deŋ kënë yï bɛ lɛ̈k yïn. Your good news. Wo piny. Acï dhil adeŋ, dhil arɔl. Tuŋ, tuŋ walɛ. Ku jɔl a yen nyan nu ayɔm kuɔɔth. Ku ja Mary Mathiaŋ. Nyi ŋɔŋ akɔt. Ŋa nyan bä miath kam kën dhiëm mën cït ke ya don mën. Pal du cɔŋ ŋö cɔŋ, ye ke luel la, ke wun dï nyaai. Ya lo du. An lï bä la, dï. Ënë yïn tiɛŋ du, tiŋ dun dhëëŋ kën. Tiŋ dun dhëëŋ, mupru bä bɛ yen. Na ya wut tɛn na jɛl akɔn yup path, ŋuɛn bä lɔŋ tu. Baden tɛ̈n cie, cie tëlu. Baden bä ya tiɛŋ di. Ai, but, ya, kin ŋö jɔt rɔ looi mën. Tënɔ kën. Cïn ma du tɔ thïn ë looi mën. An waya kula nin ba ŋiɛt piny an tuta. Bare ni ya dil, yïn ce mas wat ale tiang. An kana ni riel men wara. La la man di tiken men ben ariel ben. Aberi yïn, yïn. Yïn ya ba kene ba yïn. Ting te cin ya. Wut bela wut ya la ka je la loy tu. Kala kene la la la. La la. Ayena pa. La tiang dia. Ayena kuen. Ala ka ting dia dia ga. Mashallah. Pan gel pan gel kan de ko ba riet adu ga long sa ba chir ka dum. Ku miëth aliu. Abï ja nɔŋ wan. Na juan kï cï bï rau kut nɔm. Aya, aya, aya. Madam. Ih, rat woi. Pala du man. Ye, ka dau bam tai. Coba. Cï pɔl. Ting rai. Ta yen da. Ting rai. Ting rai. Ting rai. Cï pɔl ba? Ya pɔl pɔl. Ya pɔl. Pɔl. Ha? Fadhal ŋuɔ̈c. Ai, ŋuin kaŋ jam këde jɔŋ Fadhal. Tɛ̈ lɛ̈k cɔl Fadhal. Fadhal, eh. Ka kun pan Muɔnyjäŋ ba, aba ŋuɔ̈t ŋuɔ̈t. Ai, ma jök acï jal. Ki bï piny thany thuk. Ee këda wun. Cï pɔl. Cï pɔl, ai. Na tik de nu. Ŋu cï ɛn muɔ̈th ma, ma. Bar, bar, bar. Yïn wun ŋän, wun ŋän. Wun ŋän jɔŋ. Ai, wun ŋän jɔŋ. Aman dhiën thïn war kën. Man ŋän. Mun thïn war kï dït kën. Ai, kë jal man na cï cɔl lɔŋ tueŋ la Australia. Wal tiŋ dun war ba iban ati wun dhiëth dhɔŋ yï la, dhɔŋ cït kën. Yen tiŋ path kït kën. Wok ake kë yï ba ke toc wakala. Wa ke wek pɛn ɛn kuïn kï wa ye wa yïn America ba piöc ku ye dɔŋ hobi. Bin kek a looi. Ɛ, ë them hɔk ba toc. Go le hɔk acï toc wakala tɛn ku ka yɔk ë thul yɔk. Ku raan lek yɛn amuny wɛn akuec wun kuec, wun kuec këdäŋ, wun kuec mathɔn. Kic, kic, kic. Cä luel dä? Ma tuɔŋ ku ma ŋaar ku jɔl a ma luaal cɔɔl ë käŋ yï ba ke toc wakala, ba ke toc buk lat. Ëtëno, ëtëno cï käŋ, cï wä käŋ toc wakala. Acï. Nöm jɔŋ man wä cä ka lɛ̈k yïn de yï, yïn rac ke këde pala, tik ëbɛ̈n rac ke. Aya, Gwen. Wala. Ai, wala jɔŋ ŋän. Cï pɔl. Ai. Wa puɔl. Ta yenda. Wa puɔl na kɔc bɛ. Wala kɔc ba ya tëthin. Ama nyan kɔt yenda ka mit. Wo nyan kɔt a pɔl path gup. In ba mu thin. Cï pɔl. An pɔl. An ba mu thin. Ya ŋɔn ŋoc ka kun, ka kun de kɔc cök lɔɔk, sawa ku tɛ̈i kɔc. Ëmën cɔŋ yïn ba naan kënë nïn, an cï ba yïn nhiak ba duk lɔɔk yic ku jal atɔ̈c. Mën cï duɔ̈k amär yal, mën cï ŋic cam. Ŋa ye thal? Wët gɛ̈ɛ̈u, wët diäär tɔ̈u wɛn nɔ̈k kɔc. Aya, aya. Tiŋ diɛŋ cä ke cut ke kun ke. Këde lɔ yath wada. Ba be ye pin na pin wala ka. Cɔl ai. An tɛ̈ ye kɔ̈k gup, jam ke cä ke lɛ̈u yic kën. Yen ba. Ŋuɛ̈n ba nin bï ku yal wok bɛ̈n anïn. Gal ke leŋ de, cï wɔ käŋ aa toc, cï wɔ käŋ. Acuk jam. Ayï ma juëëdït mën, ma juëëdït. Të le puɔ̈n raan kën, le në yök kën ke ya candles kën. Këde cɔl la. Tu bɛ rac guɔ̈p tën tiŋ diɛt ŋë. Tiŋ diɛt ŋë rac, të le bï. Bär wala. Bä du cït maar ke nyaŋ ka. Ŋany ŋö thöŋ ŋë path, ŋany path. An liep. Ba tik tën bɛ kɔc cï rik. Na ŋö luɛl kïn mën ni. Cïn acï nɔŋ loi wala në cïn të bï ŋö bär. Yen ke loi rot. Lok. An daai lok, lok. Bär raai. Cï wala bär ke wa. Wala bär raai. Na yen cï këdäŋ, këdäŋ yen kënë yï bɛ tïŋ. Ë ke cieŋ thïn. Cieŋ ke kuɔth ë. Acï ke cieŋ ŋiɛc cï wa ma dho. Lok, lok, lok. Bär siril kï. Acï ke wiëk kok. Dï cï wiëk. Wala nu jɛ lok ɛ min jɔt bär piny an wic tɛn. Cï tuŋ ja gɔl long time, ŋuɔt yï cɔl anhom jɔŋ. Bär ɛn. Hey, kɛ tik kɛ yup apiny. Ë ŋuɔt yïn nɛn. Kɛ. Kɔc bɛ muɔny jaŋ amɛn an bï gar agabä kɔc yï dhɛn wala pan gër bɛ nyaŋ ke kala an bï jal asul min jɛn ë kɛ cï wic jal wic kërë asiɛn. Ë, iwot, iwot, iwot. Akën ŋukä. Yï? Ke. Ijam wël yen, ijam wël yen. Ke. Ai, kɔn ŋa lɔ wun la, la kë thiŋ kɔc nyop. La ya jɔ thal tuɔɔk ëda kɔc wɛl thïn kɔn ŋic thok röt ë. Kala cï rama, ila batai, ila batai, ila batai, ya la wiu ma. Asa ya, kaŋö ka ya jalo sin kalam. Kala ya kudu ka kan sai lom kalam. Ih, wala ni. Mulai. Yan ti, yan ti. Na ŋuinda. Akën en siri kënë të ye kɔŋ tɔɔk kën kën kadhï. Ya siri ka ba bï ŋa, ŋu cï ya yakën ku siri en kan. Na ye cï cï wa ma de kënë ke wël. Ala ke dir ke kɔnyok. Kënë en ma wɔ en lui na, ut ne tu jin ke lui, lakini cï kalaja. Ayo. Bar bï nani. Ratu wa icho. Ye ran men en kin ke, ku war ye nyan kwek lek, en i ka man du chol. La ko ben mo nyan ku chol e ben ba ya ba, yi ba ku na ko le. Ambo, ambo. Ni le ko ma da. Ŋö ka jalan na cok ŋö? Woi, woi. Ina. Madu, madu, kira. Ya, ibo, ibo. Kira. Kiri je pengu dale, ini lu ben ma kecho. Hai ben bai. Je ben bai. Bar pan la nyat. Eh, ja pin tu ko ja pin la nyat. Eh, ja jere le. Bar. Wala ya, barang dia uni. Ina. Yo. Bar, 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 bar. Kita taruh. Hey. Tiga. Tiga. Kedua tu ai. Ë kun ja tɔ̈u piny, wur ja nɔ̈k kek. Ala, ala, ka cï, ka ë piny kek, ala, atɔ̈u piny cam. Ba la ko to. Ala ben tu ni ka ko mi la ta. Lagi. Go jam jam. Ira. Na ka mo puna ye tin min si chirke. Ko na na jam min. Aba jam ye de yo mon. Aba ye ke tin. Ayo, kena jam jam. Ko lo ro. Mosquito. O, ke je gen. En ko ja ko men. Ko ko men. Ko ko men. Kaya dun? Kaya dun. Hey, hey. Na yïn dun aye mas kena cï ba. Angor ki ba tuak. Angor? Angor, angor, angor. Dira, dira, dira. Ayo, mama ya yuko ina. Eh, rawi. Dada ya wa ya chuko. Kamu ka jar ka lo ka mu. La, la. La, la. Kin ba wa kan ya ka ke ko ka. Kir, kir. Ke? Tawo ke? Ka ke? Ni ka su. Helicopter. Kana nje bravo to la en. Kek bïn min kek ajël bai rin kek. Ŋö ye dak? Ma tïŋ ku loi wol an wut tɛn, ŋö mɛn kaŋ la ka yï wol an nhom juŋ ila thar aya ke lok ala. Na min an ben la ka wol an ma, gɛn acï cuk ke mär woi rot jal ka tïŋ la ba tïŋ bath ke ku loi ka wut. Na jël mɔ këdäŋ. Ai, riak ni ba duɔl loi ka ci wol an ku. Kar ba ken ka cuk cï mi jël. Ba kën ke cï lëbë lueel ya. Ba cuk lueel këdë kën. Yïn ba lueel. Cïn riam ni ran kɔc ban muɔny jaŋ ŋuc bɛ̈i. Lueel ke baden ku cïn man pan yɛn cä këdiɛn ŋuc duɔ̈r anyai. Baden yïn dhiëëth nɔn cï kɔŋ wɛ̈t, kɔŋ wɛ̈t. Kën ŋa kë yïn luui kam? An cï wïc jam. Kën ŋa kë yïn luui thïn ŋa? Këre kɔŋ wɛ̈t ka. Ma lɛc dɛ. Ma yïn tiɛŋ diɛk wɛ̈t. Cï lëbë kɛ wɛ̈t. Na ya tiɛŋ du mun ka ke jal lueel ka pan ŋa diɛ ka lueel thïn ɛn pan ŋa ɛn. Min kalas ɛn cï dhiëëth ɛn cï thok dhiop. Kalas. Ku ŋuɔt ka yeth ɛn. Yïn dhiop kën kɔŋ bɛ̈n ni. Wu dhiop bï tïŋ ka dërot. Ba lɔ ku bïn jam ke ku bɛ̈n awën ni ku jɔl akut. Yïn cï wɛ̈t bɛ̈n. Kën rat cï jɔl ëtɛ̈n. Buk jal alo loi. Ee, lɔ thiëc kek. Duku jɔl adɔ̈ röt tɛ̈n le ɛn la. Tiɛŋ diɛ̈. Yïn jɔ ke piŋ dhierë, jɔ nyïïr ke piŋ yï gɔ̈th dhierë. Këdäŋ ɛn, mi kan wun jël la, yï la këdäŋ, yï la America. Yï la, yï la, yï la America, Australia. Muk ka käŋ rɛc nɛn, të jal këdäŋ ka jal tuk lɔ, ka jal yïn ka la. Juac ba la yök tuk akek juëc jakë. Ke bï nyïïr ka jël, lɔ thiëc kek daŋ, ala math ba gëc lɔ. Ai, lɔ tiɛŋ diɛ̈. Lɔ wun luɔi ke kë cam kë. Adï kënë loi röt, ɛn cï lëbë röt looi. Bï paan wä ɛn ɛn bï bän, bï wä rac guɔ̈p tën tiɛŋdï. Ɛn ɛn muthakap. Everything tën, ya jït tën, ya ŋic ka käŋ muthakapin. Bï paan wä tën, yɛn wä yuɔm na käŋ muthakapin, ya gul bɔt. Kek bï na muthakapin. Ba rɛ̈ dhël adëŋ, dhël arɔl, mënë lek, kec. Ba rɛ̈ nan jal ba kec. Kua cuɔp wei bën ba. Hey, hey, Malo. Kaya, ikut, ikut. Ikut. Hey, tunggu. Oh, helikopter, helikopter. Tunggu. Helikopter kabin. Ada bos. Kira balo, kira, kira, kira. Kamu balo, kira, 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 kira. Mana? Dalam nyuŋ kusin. Ada cina apa? Ma wun kele ba lo ke wek. Kele ba lo ke wek, en kene bi wek ke wek. Ace wok nɛn. Ya kele, le ba rac guɔ̈p ya ke. Pan ya pan muthakap gen. Ina. Wani cinu? Kele le ko ina ko. Ɛn ace cinu? Raan la bɛ̈n ke cura kura, e ben kura en we yoda. Ku ja dɔr en de luwa tene. Ka ben de be le ka. Le ba rac kele le ba lo. Asa mun tin we. En kele bi wek ke wek. Na en bi wek ke, kede no. Chief General ba yok no. Chief General zat a, en pal wek ba kwɛn kan. Bula da, bula da. Ke yang wes. Kire la ya guru. Raja, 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 guru, raja, raja, guru, raja, raja. Lori. Tele la ya. Mo wala, na ichi kasi wi. Lagi, lagi, lagi. Tele la ya. Ai, la be jar ko. Tele la ya sa de. Kira la ya ko. Yo, ba. Ida? Ida. We, we, ajal ke we. Jal ke we. Kën cï thou wama. Lakin, even though cak a këdäŋ, cak a pan wamuth kï lɔ ba jɔk ya, kï lɔ ba na. Ai, thou ya mën tiɛŋ, lakin aba be nya, ɛn acï wïc duɔɔr dɛ tiɛŋ, lakin nyan kɔɔr in kï. Na ya ŋu tɛ̈ yök. Ya ŋu cak tak kï lɔ, ile tiɛŋ lɔ bɛ̈i wan. Can ba nya, ɛn cï wïc jam, ɛn. Käŋ cï däär a jam ŋu. Wek kɛɛr kɔŋ la digital bia lɛ ba ya rat ɛn ku pan na jal adï. Duɛn ë nyuɔ̈th nyuɔ̈th wä. Ke. Duɛn këda. Nya jur jai no ba cha la tur to ngara gen de green tea. Kɔn kɔc da. Nya kɔc wä jalo wi ba. Kɔn kɔc da. Duɛn ë ba cha dhin iten go këdäŋ piŋ, bravo kin go chol. Yin ke këna këla ke cha gwen yɔkën. Ke ti we gwen an yue iten. E ko ka no mun. Ko wa këna lo ne ro wi wa e toy wa kala to kula wo bob lan bila nyu. Këdäŋ wa to. Ache we wa wo. La wa ga to. Ya wär ŋun kuro. Na cï lëu ba ke duɔ̈k ke wär ya. Cɔl wär ke wär ŋäkä. Ya, ya. Cak ke jam pan yïn. Ye ke ku ba ni. Ŋäkä ke ka. Ba. Ayo. Yïn ŋun ke wïc ke ni. An cï jam. Yo, ke ko ko. Jam ya, mun za ku de. Yïn ni jam ya. Okay. Ku na lagi ta weri na galas mo wace piny. Kiden cï lo mi na pat. Mun ke ka di ku en ku mo. Ba ku cɔl di. Kalaja. Kë cɔl, kë cɔl tik kënë. Kënë pani, alo kai pos në cakam. Ai, wɛ̈t bɛ̈ piŋ, ma lɛ̈k wɛ̈t, kë cɔl tik, lazim yak wɛ̈t moc. Ku cie wɛ̈t can na cïn, kë cɔl baai kënë, aya kɔc ke gɛ̈t. Tik alë bï kën moc piŋ, ku jam moc alë bï kën tik piŋ. Like yïn, yïn nhiaar pɛ̈c tiɛŋ yïn. Yïn nhiaar yïn dɛɛŋdu, aguën, aguën, tïŋ dɛɛŋdu, tïŋ të yï, të cï jam na yïn tik. Alë kënë. Eŋö ca liu cï rasma? Ku yen kan ŋö thɛɛr cï ɛn jam ku nya ku bï röt yic. Ke ya bï wen can bï la looi cin. Eŋö ca bɛ wäc mɛn këna tɛ̈dɛn alë yen këraŋ dï cï wac ye piŋ. Ɛn këde cï lo caran ku käŋ du wä kɔŋ cï nas. Këde pan ŋac mï cï kën. Lo ku guir kan, lo ku guir. Asa wa ku guir. Guir ku. Wa le tɛn taxi. Bï le bɛn kar bia can bï bɛn yat. Baba ni Aseluni. Ya Aseluni, kuin ya injal jak bak la Australia. Ena kwes. Ke piŋ? Ala na ya gul muc. Gul bol de mujanya nuna yom kuot. Asa ya la ke ke tu. Ke piŋ? Ena kwes. Ken cin mishkila. Ke? Ena pa. Pal po pe tiang dia. Ena pa. Okay. Ena pa. Ena la ena. Aya. Mal. Ya lo le lur pinyan ya kai. Baden aya, aya. Kongoj. Kaja. Baden nin karton. Yin, gong awon, gong awon tan, pala na sa yan balek. Won ka, won. Bol ma tuang. Alan. Bol ma tuang. Alan. Jonga kat. Jonga kat. Wi network. Ai. Ber karton ni ma yuan kin kan. Baden je ran jam ran yap ko ku je ko yap tu kin ya ma. Wek. Aya. Wek ya ko. Ran ke je le ka ko ke ne ku mel ke na, ke ya lo lo ya ke na. Kongoj ya. Ye mu ti we. Abi le mi cha. Bï lɛ̈k bɛ̈n cak tit kut en, ë gurut tɛ̈k tɛ̈k bï na bï gäm. Asuma. Wok da, wok da, dït aka cï wok kɛ wok kënë. Yen, wäär kɔŋ wën kɔŋ en kënë wöc, kaw kaw. Wäär wöc yen agɔɔk, kekë tɔŋ ku ja bac kan. Wäär wöc kek agɔɔk mën, mën, mën. Agɔɔk cïk bɛ̈n tïŋ mën kut mën. Ku na wok mën, buk lɛc na wöc mën. Lɛ̈k kï, ayï nyin pɛl pɛl ai. Kai ka, kɔt ka. Anang lai, anang lai dit kɔk rɛ̈k ɣɔ̈ɔ̈ŋ, kua kuc ke wek ki wek, wek ki wek amit wek. Wek amit, wek ci tɔŋ lai. Pengen. Wek kebir, wek kɔc dit thɛɛr. Wek kɔc kɔc. Kɔc kɔc nyim ayual nyɔŋ thil luɔl, cïn lɛ̈k ki wunɔk. Pengen. Wek riëëc, aya, nyop kua ya cuet. Aya, acïn lan kuec an bɛ̈n, bï cak bɛ̈n ke dït yïn na, ke dït tiɛm nhial. Wek min ci tɔŋ lai, acuk ke cak yök. Wai jadë. Abu yök. Wai jadë. Lok. Abuk tïŋ. Lai, lai, anang lai kɔc kɔc ajɔt. Lai amit ajɔt, lai. Tar wek. Ngi bangala ke. Anyar ke. Ibang. Anyar ke bangala ke. D J Garang wën na jɔk, ku D J Garang wën na jɔk, producer Bill Pamake. Jarom lor ding red card. Mony dït athiëc ënë red card, të piɛth ciɛŋ kën ready. Ding dït athiëc ënë red card, të piɛth ciɛŋ kën ready. Ding dït athiëc ënë red card, të piɛth ciɛŋ kën ready. Bill Pam athiëc ënë ding red, të piɛth ciɛŋ kën ready. Batman athiëc ënë red card, të piɛth ciɛŋ kën ready. Agarang athiëc ënë red card, të piɛth ciɛŋ kën ready. Wa luel alɔr awul south, ku luel alɔr awul west, wa luel alɔr awul north, ku luel alɔr awul east. Ku bär pan cɔl New Side, tënë Anyaŋ Akɔl, tiŋ my name Deŋ Matoto, nyana puŋ agir thiik. Ku bär pan cɔl New Side, tënë Anyaŋ Akɔl, tiŋ my name Deŋ Matoto, nyana puŋ agir thiik. Të cïn tik thiaak ku ŋic lui, ka yïn alec raan wan bï ya. Të cïn tik bɛ̈ɛ̈i ku cïn tiɛɛl, ka yïn alec raan wan bï ya. Ku bär pan cɔl New Side, tënë Anyaŋ Akɔl, Tiŋ ma ye nɛm deŋ ma toto nyana puŋ gir thiik. Jarɔn lɔ de rɛr kan man sultan tiŋ awan deŋ dɔŋ ma yun yɔu. Dul yɔu payam pane wen la ya mama ju. D J Garang Ajok, producer Bill Pam, ake jwa fanan.